Kono kwa ku ibulela taba ye i bonwi mwahal'a sicaba, seo si nyaza Mulonga ni Mulena ka zona. Mi Sope yena Minyolui ha sa li fumani lika zeo, wa lika ku tola ona mafosisa ao ni ku bupa yona kutwano ye ne ni bulela. Kakuli ka taba ya niti kikuli, fo ku inzi kamaiso kaufela ku talusa kuli ku na ni batu. Mi ha ku na ni batu cwalo, pilaelo i na ni ku ba teñi. Mi neke bashemi ba luna Malozi ne ba bulela kuli, nongosi ka ikatundu ba mbango, ikatuka ba kulya na ba ngambaulo. Ili ku talusa kuli pilaelo ha i zwangi fo ku siyo, i tahanga fo ku ciwa kapa fa ngambaulo. Kona kuli fo ku inzi kamaiso kaufela ye zamaisa sicaba, i kana ya ba mwa munzi, i kana ya ba mwa lapa la hao, i kana ya ba kona kwa Mulonga, i ka ba ya ba kwa muso, nongosi pilaelo i na ni ku ba teñi. Cwale pilaelo i si ke ya ngiwa kuli ki bufetuheli, batili. Pilaelo mane ki ye lika ku kondisa. Batu ha ba tongoka, kikuli ba bata ku bona nto ha i konda. Cwale ka bumai bwa Mulonga kikuli, Mulonga ki sicaba, mi u itingile fa sicaba. Mi se siñwi se u swanezi ku eza Mulonga ki ku ezeza hande ona sicaba sa bona bao, seo. Kakuli sicaba si lumela kuli ha si sebeleza Mulonga, Mulonga ni ona u ka si sebeleza, u ka si pilisa. Mulonga ni ona u si pilise. Ha ba sebeleza Kaongolo ka Nyambe, kona kuli Kaongolo ka Nyambe ni yena a kutise mazoho ka ku sebeleza sicaba, ku si pilisa, ku si unela. Ka mutala, kona ne lu bulela kuli mane ku na ni pulelo yani ye twi, naha i pila hande, ku lumbiwa yena Ngambela, naha i nyanda, ku nyazwa yena Ngambela. Cwale, ki musebezi wa Ngambela ku bona kuli ha ku bi ni siango se si mwahal'a batu ni Mulonga sa ba sango se si tiile nako kaufela, kakuli Mulonga mane u tokwa hahulu batu ku fita mwendi batu mo ba tokwela Mulonga. Kakuli batu ba kona ku pila ni ku si na Mulonga. Kono Mulonga ha u koni ku pila fo ku si na batu, kakuli Mulonga u yahwa ki batu. Sina pulelo yani hape, ni lata hahulu ku bulelanga lipulelo za luna ze ne ba bulela bashemi ba luna, yani ye bulela kuli mbanda ni mwanaunda. I talusa, yani pulelo ka bukuswani, i bulela kuli muleneñi ki mwana matakanyani. Mi he kanti haiba kuli cwalo, muleneñi ha u koni ku pila ku si na matakanyani. Kona kuli ki musebezi wa Ngambela ku bupa kutwano, ki musebezi wa Ngambela ku selaela sango se, kuli si pukume, si si ke sa letuka. Eeni, shangwe. Cwale, ne lu bulela kuli Ngambela hape ki yena mulomo wa simulena, mi sa bulela kaufela ka bungambela, u si bulela ka libizo la mulena, mi si bulelwa kuli ka Silozi, kona sa nze lu bulelanga kuli si kungukile, shangwe. Sa bulela Ngambela kaufela, kakuli ha lu na ku utwa mulena inge a lu bulelela, kono mulena u ka bulela ka Ngambela. Mi sa bulela Ngambela ka bungambela, u si bulela ka libizo la mulena. Mi ka mukwa o cwalo ku si shwaula ki mafosisa a matuna ka mulao wa luna wa Silozi. Mi na ziba Mulozi kashemeni na ha koni ku eza taba ye cwalo. Cwale, Ngambela yo, sina lu bulela kuli ki mutu yo mutuna, ki yena Minyolui, ki yena muñaa sicaba, ki yena kweli ya pili, cwalo cwalo, mabizo a hae ki a mañata. Ki mutu ya eza kuli mane nihaikaba kwa batu bale ba ba sweli litulo za mulonga, bona manduna, u na ni maata, ni ko mulena a li siyo, ku yemisa nduna ni ku mu beya kwa tuko, haiba a lemuha ni ku ikolwisisa kuli nduna yoo u ezize mafosisa a maswe kapa nto ye maswe, mi ye swanela ku mu tulukisa. Ngambela kapili-pili wa kona ku beya mutu yani kwa tuko. Ni konji fela kuli ha koni ku mu zwiseleza pili, mulena muhulu a si ka bulela fateni. Cwale, ki musebezi o mutuna, musebezi wa Ngambela, o tokwa mutu ya bile ni liseli mwa kamaiso ya Silozi. Kamita bashemi ba luna ba mo ne ba ezeza, ne ba eza kuli litulo ze ne ba sa ifeli-feli fela zona, ne ba na ni ku bona kuli mutu ya fiwa situlo seo ki ya cwani. Mi se siñwi sa ku sona ne li kuli ki mutu ya fitile mwa sikolo sa sizo, ya kalile, mwendi mane u kalezi kwa bukombwa cwalo inge a tana-tana, kono kuli ba bañwi be lu boni bani mane ne banga bañoli, cwalo, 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 mane ku to fita mwa litulo ze ñwi ze kwatasi, ku kokoka mulonga, kona a to fita fa bungambela. Cwale, ka mukwa o cwalo, ki mutu ya sepwa ki mulonga ni ya sepilwe ki Mulena, mutu ya lata sizo sa hae, mutu ya lata naha ya hae, kakuli musebezi wa teni u tata, mi ki musebezi o mutuna. Cwale, Ngambela u na ni swanelo ya ku laela musebezi ufi ni ufi wa ta bona kuli ka sizo sa Silozi ni mulao wa sicaba sa Bulozi wa swanela ku eziwa. Eni, mu ka mu bona kuli wa laela misebezi ye tokwa ku eziwa mwa Bulozi mo. Eni shangwe. Hape Ngambela u sa na ni maata mane ni tukelo ya ku laela mutu kaufela, ikana ya ba wa mwa kuta kapa wa mwa sicaba kaufela sa Bulozi. Ku laela ko lu bulela kona kuli fokuñwi ku na ni misebezi ye tokwa ku eziwa, ku na ni se ni sale se si tokwa ku eziwa. Ngambela u na ni maata a ku kupa sicaba seo kuli si eze musebezi wo, kapa si eze sika sale. Mi yona taelo yeo hañata, kapa ka likute la luna la Silozi, ha i swaneli ku tululwa. Mi tukelo yeo ya ezwa mane nihaiba Mulena a siyo. Ngambela u na ni maata a cwalo a ku bona kuli lika za konda, sina ha ili yena Ngambela shangwe, Ngambela wa Bulozi, muñ'a Malozi. Mi taelo ye cwalo yeo, sina ne ni bulela, i tamehilwe ku kutekwa ki Mulozi kaufela. Mi hape, Ngambela u sa na ni tukelo mane ni maata a ku sileleza litukelo kaufela mane ni maata a bulena. Mu ka bo lemuha kuli taba yeo ki taba ye tuna, kakuli ni ona maata a bulena a na ni ku silelezwa. Mi a silelezwa cwani? Ki ku tiisa mikwa yani yona ye tiisa kapa ye lika ku bukeleza ona maata a bulena. Ka mutala, haiba nji kwa Kaoma kwa Naliele ku kena mufilifili, Sope u na ni ku bona kuli mufilifili wo kwa Naliele wo wa kondiswa hande kuli ku tokwe mufilifili wo, kakuli Bulozi a bu swaneli ku ikaba fahali, kuli se sicaba inge haki sa Mulena, se sicaba kona sa Mulena. Batili, ibe batu ba li bamu. Sina ne ni bulela, fo ku na ni nongosi kaufela, nongosi yeo i nyakisiswe hande ka tokomelwe, mi i fumanelwe kalabo. Hape ne ni bulela kuli, ka mukwa o swana hape, ku si ke kwa ba mwa sicaba sa Bulozi kuli ku be ni batu bao Ngambela mane a kona ku lemuha kapa ku lumela kuli ki lila za mulonga. Ni sepa kuli haki taba ye nde, kakuli Mulena u lutiwa kuli a swaneli ku ba ni bafubalume. Mulena ha koni ku toya mutanga hae, kakuli batu kaufela ba ba mwa Bulozi mo ki bana ba Mulena. Cwale kone be lu bona bana ba Mulena bao, kone be lu bata kuli, kone be lu bulela, be si laela situlo sa Ngambela, kapa be musebezi o muñwi wa Ngambela, kikuli ongaonge ona batu bao, nihaiba nji ne ba na ni mukwa o muñwi wa ku hanyeza, ba bone butokwa bwa ku zamaelela ni mulonga wa habo bona. Shangwe. Cwale, ona maata ni liswanelo kapa tukelo yeo i sa ezwa cwalo ni ku Litunga, batili, mane fo ni batile ku lyangana hanyani. Ni bulela kuli Minyolui u na ni tukelo ya ku kutekwa, kono mwendi ha lu si ka fitelela kale fateni. Cwale ne ni bulela kuli Ngambela u na ni maata mane ni tukelo ya ku laela mutu kaufela, ikana ya ba wa mwa kuta kapa wa mwa sicaba kaufela sa Bulozi. Mi tukelo yeo ya ezwa nihaiba Mulena a li siyo. Mi taelo ye cwalo yeo i tamehile ku kutekwa ki mwana Silozi kaufela. Hape Ngambela u sa na ni tukelo ni maata a ku sileleza litukelo kaufela ni maata a bulena, kakuli maata a bulena kona ona ao e ne ni talusa kuli a ku swaneli ku bonahala kuli ba mwendi kona batu ba Mulena, bale haki batu ba Mulena, batili. Kaufela luna lu bana ba Mulena, isiñi kakuli ki muikuli aliwa ni ka kapa cwani, kono kaufela batu ba ba pila mwa Bulozi ki bana ba Mulena shangwe. Cwale, Minyolui hape u na ni maata a ku nyaza ni ku eleza Kaongolo ka Nyambe, haiba ka pono ni ka kutwisiso ya hae, a lemuha kuli mulena u eza poso, kapa u ezize poso. Cwale, fo ne ni ka lika pili kuli fokuñwi lu utwisisange mo ni itusiseza manzwi ao. Mu teeleze mubamba wa ka o mo u bulelela, pulelo ye ni talusa fa mo ni taluseza. Ni bulela kuli Minyolui, yena muñ'a sicaba, u na ni maata a ku nyaza ni ku eleza Kaongolo ka Nyambe, haiba ka pono ya hae ni kutwisiso a lemuha kuli mulena u eza poso kapa u ezize poso. Manzwi ao a mu ka teeleza, mu teeleze Minyolui fo ni i beile, ni fo ni t'o beya Kaongolo ka Nyambe. Mu ka lemuha kuli sizo sa Silozi si zusize hahulu mulena kwa likañi-kañi. Kona mu bona ba bulela kuli Kaongolo ka Nyambe ha fosi, ki Kaongolo ka Nyambe. Ni likile ku bulela kuli Minyolui ya inzi kwa batu, u na ni ku nyaza, mane ni ku eleza Kaongolo ka Nyambe nto ye sa fosi. Ku to eleza kuli i si ke ya fosa, mafosisa. Hape muta wani ne ni bulela kuli, hañata, mafosisa a Kaongolo ka Nyambe, haiba nji a ba teñi, a tundumana, a sa elezwi. Ya fiwanga mulatu wa ona mafosisa ao ki Sope, kakuli Kaongolo ka Nyambe ha ka swaneli ku yo fumaneha kuli ka kena mwa mafosisa, kakuli ka na ni batu ba bañata ba ba cuukile ba ba swanela ku ka eleza. Kona ne ni bulela kuli, nihaike batu ba ba yola, i swanezi ku ba batu ba ba ziba kamaiso ya Silozi. Batu ba ba kena fateni fa litulo fani, i be batu ba ba utwisisa kamaiso ya Silozi, kakuli kamaiso ya Silozi ha ki ku pundungela fela, i na ni mo i zamaela hande. Sina mezi ona cwalo mwa fitela mwa mulapo kuli mu ka lemuha kuli munda u tala, mezi a kamba mi litongo a na ni ku fita mwa milapo. Cwale ni kamaiso ya teñi kona mo i zamaya, i zamaya cwana, i zamaya cwana. Cwale ne ke yona ona yeo i sa bata fela kuli mezi a kambame fa litongo. Peto batu ba ñuñuna, kona fo ku tahanga linongosi. Cwale linongosi ze cwalo kona ze swanela ku eziwa ki ba ba sutelezi. Sihulu-hulu yena Ngambela, kona lu bulela kuli Minyolui mane u na ni maata a ku nyaza ni ku eleza Kaongolo ka Nyambe nto ye sa fosi. Minyolui yena lwa mu lumelela kuli wa fosa ka fa kwa inzi sicaba, kona lu bulela kuli muñ'a batu. Cwale kakuli yena u kopana ni batu kwale ba ba tongoka, cwale ba na ni ku sikulula, cwale u to sikulula nto ye sa fosi yona Kaongolo ka Nyambe, ku mu luta lipilaelo za batu, ka niti. Kono cwale taba yeo ye ezahala inze ili kuli kelezo yeo ye swanela yeo ha i swaneli ku zibwa ki nyangela. Ki likunutu za bona ba babeli ni muñ'a hae Kaongolo ka Nyambe. Cwale ba elezana kwani, ba elezana, ba omeka. Eni shangwe. Mi kelezo ye cwalo yeo mu ka i bona kuli nihaike muñ'a luna ni yena u swanela ku i latelela, kakuli bulena fokuñwi lu bulela kuli ki muñ'a sicaba, kono hape fokuñwi mu ka fumana kuli ki mutang'a sicaba, kakuli u na ni ku eza se ba lata batu. Kona bumaswe bwa kamaiso. Kamaiso yona, haiba nji mutu ha lati ku nyaziwa, mwendi a si ka kena fa kamaiso. Mi ni ya Silozi cwalo. Haiba nji mutu ha lati ku nyaziwa, a si ka kena fa kamaiso, kakuli kamaiso ha ki pisinisi ya hae. Kamaiso ki nto ya sicaba, mi ye eziwa ka mo ba latela sicaba. Cwale ka bukuswani kona se ne ni lika ku talusa seo, mi na sepa lwa zamaelela. Eni sha, mi ona maata ao a kuelele ni swanelo yeo kapa yona tukelo yeo ya ku eleza fa bona fo ku fosahala. Mane i sa kona ku zwelapili cwalo ni ku Litunga la Mbwela. Litunga la Mbwela ni yena sina mutu yo muñwi wa Bulozi ki mwan'a Ngambela, ki mwan'a Sope Minyolui. Ha mu ka li teeleza libizo la Ngambela ha li keti, kuli li bulezi kuli Minyolui konji Litunga la Mbwela ki yena ya siyo kwateni. Ha ba bulela kuli Minyolui ki batu kaufela ba Bulozi, ki bana ba Sope, ki batu ba Sope. Kona kuli i be Litunga la Mbwela kapa malena ba banyinyani ba, Sope Minyolui yena Ngambela u na ni maata a ku ba eleza ku si na ku kakanya fa bona kaufela fa nyaza. Cwale, a lu boneni he se lu zamaela fale, a lu boneni fa taba ya likute. Kacenu lu kande ka, ne lu bulela za misebezi, maata ni liswanelo za Ngambela. Kono mwa maata kapa liswanelo mu ka fumana kuli ku taha mwateni ni taba ya likute. Likute la fiwa lona ki le li cwani lani? Ka mutala, kapa ka bukuswani, mwendi lu ka lika fela ku puma-pumela. Ka bukuswani, mutu ha kena mwa lapa la Ngambela, u swanezi ku kandelela, mi a kandelele inge a izi fafasi. Mutu yo ki mutu yo mutuna, ki Minyolui shangwe, ki muñ'a sicaba sa Bulozi, mi wa swanela likute. Mi fateni fo hape mu ka fumana kuli, mi nihaibe fela ku kena mwa ndu kapa lapa la Ngambela, ha ku ikenakenelwi fela, konji haiba nji mutu u bizizwe, kapa luli u na ni sa zamaela se situna, se si tokwa kuli a kenele mwateni, a kene mwa lapa moo. Hape, Ngambela, sina mu a luli batu, fo ku mwa bona kuli fo ku inzi batu a ku tokwi kakanyi kapa ka kañi-kañi. Kono ha ku kana u na ni Ngambela, ku lemuhe kuli mutu ya kanana ni yena yo a lemuhe kuli Ngambela ki mutu yo mutuna, mi u kananwa ni yena ka likute. Ne lu bulela kuli mutu haiba a kananwa, kapa mwendi ka bukuswani lu bulele kuli Ngambela u kananwa ni yena ka likute, isi ka kashwau. Ku yemelela kapa ku iswala mwa pokoto, batili, ki ku bulela hande-nde-nde, muñ'aka, bati na ne ni bona cwana, muñ'aka, ne ni bona cwana. Ki mutu ni yena u ka utwisisa shangwe. Mi likute le liñwi la fiwa Ngambela kikuli, nihaiba ne ili mwa kuta, haiba nji ne ili mwa kuta ha ne ku zekwisa taba, Ngambela ha felize ku fa katulo, kuta kaufela i swanezi ku kambelela, ku kandelela. Lu bulele kuli ne li katulo bani ba ne ba zekwa, cwale taba ya bona ke i fita kwa katulo, cwale ya felelezanga katulo mwa kuta ki Ngambela. Cwale Ngambela ha feleleza katulo yale, batu kaufela cwale ba kandelela, wela, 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 wela cwalo shangwe. Cwale, ona taba yeo i sa ezahala, kakuli Ngambela fokuñwi a kana izwisa mwa taba kuli, mwendi yena ha koni ku talima taba ye cwalo kapa ku atula taba ye cwalo ka mukwa wo kapa mukwa wale. Kono nihaike nduna yo ya ka fiwa ku feleleza ku atula taba yeo, ni yena u na ni ku kandelelwa sina ona cwalo mwa n'a ka kandelelwa Ngambela ha feza ku atula taba shangwe. Cwale, a lu boneni, ye ñwi likute la fiwa Ngambela hape kikuli, ha kena mwa kuta, a ina fafasi ku kandelela, kuta kaufela i swanezi ku kandelela ni yona. Na ziba ba ba ziba habo luna kwa muleneñi kwani, ba ziba kuli ha lu kena mwa kuta, lu na ni ku kambelela. Cwe ni yena Sope ki cwalo, ha taha mwa kuta mwani, ha kena mwateni wa kambelela, ili ku fa likute kuta. Kono cwale ni yona kuta ya tuluka fa lipula. Manduna ba ba li teni, makwambuyu ba ba li teni bani, ba tuluka fa lipula, ba kambelela, ili ku fa likute kuta, ni yena Ngambela cwalo. Cwale, hape Ngambela ha kataniwa ni yena mwa nzila, mutu ya kopana ni yena yale ku zwelela kwa talimizi Ngambela, u swanela ku mu fa nzila mane ni ku ina fafasi shangwe ku kambelela, kapa mane ka likute ku mu zusa shangwe. Cwale, sina ne ni bulela kuli ki mutu yo mutuna, mu ka utwa ni likute la fiwa kuli ki likute le lituna, le li swanela mutu yo mutuna luli. Mi ka sizo sa Silozi, ha ku na mutu ka ufi kapa ufi yo a ta ina Minyolui kwa pata fapil'a Mulena. Hañata ni bulelanga kuli sizo sa Silozi, kapa kamaiso ya Silozi yale, ne ezizwe ka tokomelo ye tuna hahulu, tokomelo ye nde-nde-nde, tokomelo ye ne lukiswa luli ki batu be ne ba lata ku lukisa za bona. Mi fateni fo mu ka lemuha kuli Ngambela lu bulela kuli ha ku na ya swanela ku mu ina kwa pata ku zwa ku Mulena. Fo se ni talusa kikuli, ha ku zwa fela Mulena, ene ba ka ina mukoloko batu ba, kuli batu ba mwa Bulozi kaufela mu tahe mu to ina mukoloko, sihulu ba bazamaisi ba luna manduna, ne mu ka fumana kuli ku sa zwa fela Kaongolo ka Nyambe, ku taha Ngambela. Kono ba bañwi ba ka swana ba bulela kuli, kono ku na ni Litunga la Mbwela. Nihaiba Litunga la Mbwela ha koni ku ina Minyolui kwa pata shangwe. Ba ni utwisisa? Ha ku na ya kona ku ina Ngambela fa pata fapil'a Mulena, nihaibe Litunga la Mbwela kapa malena ba banyinyani ba ba likiliti. Na sepa ki taba ye bunolo ku i utwisisa, kakuli a lu bulela Ngambela, lu bulela Ngambela wa Bulozi. A lu bulela litunga la Mbwela, mwa utwisisa ne ki se si taluswa. Mbwela inzi mwa Bulozi, ili yona sibaka se lu bulela se si zamaiswa ki Ngambela. Kona kuli ba ba li mwa Bulozi mo kaufela ni Mbwela ki bana ba Ngambela. Ni sikiliti sa Naliele, ni sikiliti sa Kalabo, ni sikiliti sa Lukulu, ni sa Sesheke kaufela li mwa Bulozi, ki bana ba Ngambela. Shangwe. Cwale, a lu bone na lu yeni fa taba ya liswanelo, kakuli situlo se situna cwana se, ne lu bulela kuli lu ikambote fa misebezi ya sona, maata a sona, mane ni liswanelo za hae yena Ngambela. Cwale a lu bone ni hanyani hape fa liswanelo. Ngambela u na ni batu, mane ni minzi ya bungambela ya luu. Manzwi a mañwi mwendi ku ba bañwi ba banca kona ba utwa. Mulelo wa tukiso ya luna ye, bana bahesu, a ki taba ya ku iponisa kuli mwendi na ni ziba hahulu, batili. Na ziba ku na ni ba ba ziba ku ni fita. Kono na ni bata fela kuli se ni ziba na kone ku ikabela ni ba bañwi. Bumai bo lu na ni kikuli ba bañwi ba timana, ha ba lati neke ku ikabela zibo. Mo ni fela cwana, ba bañwi ha ba lati ku ifa cwalo, ni ko ba iziba cwalo. Kona mafosisa a mañwi a mwa bona a ba teñi. Kakuli batu ba ka ziba cwañi? Cwale yo ya n'a ziba a sa ile, kwa mulaho ku eziwa cwañi? Kanti sizo sona se lu bulela fa ki ku eza se ne si eziwa ki bashemi ba luna. Cwale haiba nji mutu a ipulukezi zibo ya hae feela, kakuli ki yena ya ziba kacenu le, ha luti kwateñi ba bañwi. Cwale yena a ka funduka, ba ba taha mwa mulaho, sizo si ka zwelapili kapa si felela fo ku yena? Kona mu bona na ni tombola kuli, odi ni lute fo ni ziba fa. Ba bañwi ba ba lata ku ni sutelela, a ba tahe, ba ni ezeze fela luwaile, lwa kone ku to ambola ni bona, lu bone mo lu kona ku sebeleza. Cwale, ka bumai nako fokuñwi kona ye sa lu lumelezangi, kono mwendi, fa liswanelo za Ngambela hape ni fona ne lu ka tokwa kuli lu to lika ku ekeza fateñi. Kono ka bukuswani, Ngambela u na ni batu mane ni minzi ya hae ya bungambela sina ne lu bulela. Ya luu, a lu bulela luu ne lu talusa minzi ni batu ba title ona yeo ya bungambela. Kona taba ye bulela kuli ya luu, ki title ona yeo. Nihaike mulena, ku na ni mibu ya luu yani ye lu bize. Mutu a sa ba fela mulena. Mane ni kwa manduna cwalo. Manduna ba na ni mibu ya bona ni yona ye eza kuli ki ya luu. Kuli ona title ya libizo leo kapa ki mandi, li na ni minzi ya habo lona, mane ni masimu a lona. Cwale, ka bumai, batelezi bahesu, nako ni yona hape fokuñwi ya lu shwelanga muna, ha lu li lu ikole za luna nako ya lu cibilika. Kono ne ku li cwalo, a mu itame fela bulikani ni TV ya habo mina, yona TV ya Bulozi TV, kuli mu ikole ze ñata. Mi sina kamita, ya si ke a katala ku lutana ni mina kapa ku hupuzana ni mina, ha ku na usili, ki na wa mina, Mutumbai Siteketo, shangwe. Not long ago, many children in Zambia did not go to school because their parents could not afford it. Today, 2.5 million children are back in the classroom, sitting on desks and being fed nutritious meals under the school feeding program. Markets are now peaceful with no cadre violence. Clinics stand where there were none. We did that together. Across Zambia, people are saying the same thing. We are on the right path. We are moving forward. Not without struggle, but always forward. There's still much work ahead, jobs to create, futures to secure. And that's why Bally keeps working day after day. Because just as we delivered free education, we will keep delivering for every child still waiting and every family still rising. Until progress is something every Zambian feels. We've started the change. Now let's finish the job. On the 13th of August 2026, vote for Hakainde Hichilema as President of the Republic of Zambia. And let us continue to move Zambia forward together.